Lo bilong sin na dai em, sapos yu sakim o yu mekim sin, em lo em kotim yu na yu kamap olsem birua bilong God. Tasol taim yu singaut long Krais, Holi Spirit save helpim yu long daunim sin, na mekim yu kamap pikinini bilong God. Long Jisas nau, em olsem, em Jisas em lusim sin bilong dispela man, na em i no inap long stap kalabus moa, em stap fri pinis. Olsem na Holi Spirit em i kam na inapim dispela man long bihainim dispela lo bilong God yet gen. Em Holi Spirit inap long mekim dispela, na yu ken bihainim lo bilong God gen, na em dispela em lo bilong Holi Spirit. Holi Spirit em save long tingting bilong God. Holi Spirit em save long tingting bilong God, olsem na em save prea long God, long God ken helpim yumi. Ol hevi o wanem kain ol samting, hevi, pen yumi stap long em, em dispela em God, em Holi Spirit em prea, em save long tingting bilong God, na em save long tingting bilong God, na em mekim prea long God, so God inap helpim yumi long ol dispela kain rot. Olsem yumi ken painim hevi, yumi ken bungim kain kain pen. Tasol em dispela em God em mekim dispela long, em laik mekim gut long yumi, ol man we yumi givim bel long em. Krais bin karim hevi wankain tasol, em yumi tu mas karim tu. So yumi no save long wanem samting bai yumi mas prea long God long helpim yumi. Tasol Holi Spirit yet em save long tingting bilong God, na em save long bel bilong yumi tu. Em sa prea long God long helpim yumi. Olsem na yumi save, God i save mekim olgeta samting wok wantaim, long mekim gut long ol man i save givim bel bilong ol long God. So yumi stap em, wanem kain samting gutpela na nogut, em God save mekim olgeta samting wok wantaim, long mekim gut long yumi. Dispela gutpela em God em tok long mekim long yumi. Em tok long mekim yumi kamap wankain olsem pikinini bilong em yet. Olsem bai planti pikinini i ken stap, na Krais i ken stap nambawan brata bilong ol. Hevi o gutpela taim, dispela ken helpim yumi olsem, em God yet em ken mekim dispela olgeta samting long helpim yumi, na yumi ken sanap strong long bilip. Mi ken save olsem, nogat wanpela samting long dispela graun, wanpela spirit o wanpela ensel o wanpela kain samting inap long rausim mi long pas wantaim God. Em nogat. Olgeta samting em God laik mekim wok wantaim, ol mas wok wantaim long God mas kolim mi wankain olsem pikinini bilong em. Olsem na wanem kain spirit o wanem kain ensel na wanem kain man laik kam tokim mi long wanem kain ol giaman tok, olsem sapos mi stap long hevi, God i no pas wantaim mi, em nogat. Mi no ken bilipim, long wanem, mi mas bilip olsem em God tasol em mekim dispela ol samting olsem ol hevi na pen kamap long mi, long em laik givim dispela biknem long mi, olsem mi mas kamap wankain olsem pikinini bilong em. Olsem na mi no ken bilipim wanem kain spirit o wanem kain man o kam giamanim mi olsem God i no laikim mi, olsem na em salim dispela ol hevi long mi, em mi no ken bilipim. Bikos em God laik mekim dispela olgeta samting olsem hevi, wanem kain o wok wantaim long God mas givim dispela biknem long mi, em mi mas kamap wankain olsem pikinini bilong em. Buk bilong Rom chapter 9 go long chapter 11, em wanpela tok lukaut long ol Kristen. Nogut yumi pundaun long sin na yumi lusim bilip bilong yumi tu. Yumi pasim bel bilong yumi na bai yumi lus long kot bilong God. Olsem bipo ol Israel i bin mekim, ol yet em ol pundaun long sin na ol i no tanim bel. Ol pasim bel bilong ol planti taim na ol lus long kot bilong God. God tokim ol, bai yupela no inap i go long, tru antap long nem bilong mi, bai yupela no inap i go long ples malolo. So dispela em helpim yumi tu olsem, yumi ol Kristen yumi mas lukaut. Taim yumi pundaun long sin, yumi mas autim sin na tanim bel gen. Nogut yumi lusim bilip bilong yumi na yumi no inap go long ples malolo we God yet em makim long yumi. Olsem na yumi mas save long rot we God em makim. I gat tupela rot stap. Man em pundaun long sin na em luksave long sin na em tanim bel, dispela em God bai marimari long em na kisim bek em. Na man i pundaun long sin na i no luksave long pasin bilong tanim bel, na em wok long pasim bel bilong em, dispela tu em God bai pasim bel bilong em, em bai lus long kot bilong God. Man i sin na i no luksave, God i no laik long pasim bel bilong em. God em laikim em long em mas tanim bel. Tasol em yet i no laik, em God save bihainim laik bilong man na pasim bel bilong em. Olsem king bilong Isip bin mekim. God givim em ol panismen long em mas lukim na tanim bel, tasol em i no inapim tok bilong God, olsem na God pasim bel bilong em. King bilong Isip em God bin givim em ol hevi long em mas lukim na tanim bel. God givim em namba wan, em i no harim, namba tu, em i no harim, namba tri, em i no harim. God givim em faivpela hevi long em mas luksave na larim ol Israel i go, tasol em i no harim, pasim bel bilong em faivpela taim. Olsem na God tu helpim em na pasim bel bilong em faivpela taim gen. Kamap long taim bilong Jisas tu, em ol Israel tu em ol mekim wankain pasin. Ol bin autim tok long ol Israel, Aposel Pol bin autim gutnius, tasol ol i no harim. Ol wok long sakim tok, sakim tok tasol, na i no bilip long Jisas em Pikinini bilong God. Ol i pasim bel bilong ol long gutnius ol bin harim planti taim, na long dispela em God tu pasim bel bilong ol. Taim yumi harim gutnius, o yumi pundaun long sin, yumi mas tanim bel. Luksave long sin bilong yumi na sori long sin bilong yumi na tanim bel, bilip long Jisas em Pikinini bilong God. Na harim gutnius na bihainim. Sapos yumi no harim gutnius na bilipim, na yumi pasim bel bilong yumi, o yumi wok long mekim sin planti taim moa na moa, em God bai pasim bel bilong yumi. Bihain taim em bai yumi lus long kot bilong God. Tok bilong bilip, olsem Pol em tokim yumi, olsem namba wan yumi mas bilip long bel olsem Krais em God i bin kirapim em bek long matmat, olsem God i ken kolim yumi stretpela. Na long maus yumi mas autim bilip bilong yumi, olsem God i ken kisim bek yumi, na yumi ken stap aninit long marimari bilong en. Long sapta 11 em Pol em toktok long wanpela gutpela diwai oliv bilong ol Israel. Em Abraham na Krais i stap olsem ruts bilong em, na ol manmeri husat i bilip olsem Abraham, ol i stap olsem han bilong dispela diwai. Na husat ol i no bilip, ol Israel yet, tasol husat i no bilip, em God em katim na rausim. Na em kisim ol diwai oliv nogut o diwai oliv bilong bus, han bilong ol, em katim na em skruim long dispela diwai, dispela gutpela diwai oliv bilong ol Israel. Sapos yumi bilip, God bai skruim yumi long dispela gutpela diwai oliv. Tasol sapos yumi lusim bilip, em God bai katim yumi long dispela gutpela diwai oliv na rausim yumi. Na sapos Israel tu, husat em bin lusim bilip, i no bilip na God i rausim em, sapos em i bilip gen, em God bai kisim em gen na bai skruim bek gen long dispela gutpela diwai oliv. Sapos yumi tu yumi bilip na yumi lusim bilip, em God bai rausim yumi. Tasol sapos yumi bilip tu, God bai kisim yumi tu na skruim yumi long dispela gutpela diwai oliv.